นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ อิโตปะรัง สักกัจจังธัมโม โสตัพโพติ ไปเร่งเครื่องขึ้นแหน่จักหน่อยไว้ย มันคือจั่งบ่ดูด จั่งบ่ได้เว้าแฮง โล โล หนึ่ง สอง สาม เอาโอกาสต่อไปเด้อ เป็นการฟังพระธรรมเทศนา แล้วก็เนื่องในวันสำคัญของเฮานะ ที่พระพุทธเจ้านี่นะ เพิ่นเป็นวันประสูติกับเพ็ญเดือน 6 นะ ตรัสรู้ปรินิพพานก็แม่นวันเดียวกัน พระพุทธเจ้าเป็นธรรมดาของเพิ่น เอาเฮาก็มาระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ แล้วจัดกิจกรรมเวียนเทียน เฮาก็เวียนอยู่กู้ศีลล่ะ แต่แนวนี้เขา คนส่วนมากเขาก็เวียนเทียน ระลึกถึง สวดอิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน ซั่นนะ เป็นการที่เฮาระลึกถึงนี่ก็ได้บุญเด้ เพิ่นเรียกว่าพุทธานุสติ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า เพิ่นสร้างบารมีมา ซะสิได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่อสงไขยกับแสนกัปพุ้นเด้ นานนาน คันเพิ่นสิเป็นอรหันต์ เพิ่นก็เป็นแต่โดน คนสิเป็นพระพุทธเจ้านี่ต้องสร้างบารมีเต็มเลย บารมี ก็บารมี 10 นั่นนะ บารมี 10 ทัศเพิ่นนั่นนะ เพิ่นปรารถนา เพิ่น ปรารถนาอยากเป็นพระพุทธเจ้า เพิ่นก็สร้างบุญกับพระพุทธเจ้าอย่างเด้ ที่เพิ่นทำกับพุทธเจ้าทีปังกร พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเพิ่นก็สร้างบารมีนั่นล่ะ เพิ่นก็ปรารถนา เพิ่นก็ทำนาย สิได้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะว่าก่อนสิเป็นนี่ต้องสร้างบารมีอีกเด้ ว่าซั่นว่า คันเพิ่นบ่ปรารถนา เพิ่นก็สิได้เป็นในชาตินั้น พระอรหันต์นั่น เพิ่นคิดอยากโปรดสัตว์จั่งซี้นะ เพิ่นก็สร้างบารมีแล้ว บาดนี้ เพิ่นก็พิจารณาไป ชื่อเพิ่นชื่อว่าสุเมธดาบสเนี่ย พระพุทธเจ้าทีปังกรเกิดขึ้น เหาะเหินเดินอากาศได้ เพิ่นก็ได้เห็นชาวบ้าน เขาเฮ็ดถนนหนทางที่อยากให้พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตในเมืองนะ มันเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็พากันซอยกันถมหนทางให้เพิ่นได้ย่างสะดวก ไผก็อยากได้บุญสินะ สุเมธดาบสนี่ เหาะมาแต่ทางใดบุนี่ อ้าว ว่าซั่นมา ชาวบ้านพากันเฮ็ดอีหยัง มาคืออันนี้แท้ ว่าซั่นว่า ก็เลยมาถาม พากันเฮ็ดอีหยัง โอ้ย เฒ่าฤๅษีนั่งหลับหูหลับตาอยู่หั่น แต่บ่ พุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกก็บ่จัก ซั่นบ่ บ่เฮ็ดบ่บุญนั่น ว่าซั่นว่า เฮ็ดหนทางนี่ล่ะ ขุดน้ำบ่อ ก่อศาลา สร้างถนนหนทางสิ มันได้บุญ ว่าซั่นว่า พระฤๅษีนั่นก็ โอ้ย อยากได้แนว ว่าซั่นว่า ปันให้ซะ เพิ่นว่า ข้อยสิเอาแต่หนีฮอดพุ้น พวกชาวบ้านนี่ก็ โอ้ย พระฤๅษีนั่นลาวมีฤทธิ์มีเดช ให้หม่องหลุมเลิกๆ ลาวว่าจั่งซั่นว่า ลาวนิมิตบาดเดียวมันก็แล้ว ว่าซั่นว่า เฮามันบ่มีฤทธิ์นี่ก็เอาหม่องมันเฮ็ดง่ายๆ ว่าซั่นว่า พระฤๅษีคิดไปอีก โอ้ย กูเอาฤทธิ์เฮ็ดมันก็ง่ายโพด มันสิบ่ได้บุญ ต้องออกแฮง ว่าซั่นว่า กูสิเฮ็ดอยู่นี่แหละ ว่าซั่นว่า ขุดมาถม ขุดมาถม แล้วก็จองไว้เด้ อย่ามาเฮ็ดของข้อยเด้นี่ ไผอย่ามาถมเด้ ข้อยสิเฮ็ดเอาบุญบัดนี้ คนสิได้บุญนี่ก็บ่ยากเนาะ มันละ หมู่เจ้าเฮ็ดซะติ ตัวนั้น จองไว้คือกันกับเฮาจองไฮ่จองนานี่นะ โอ้ย มันบ่แล้วติ แนวลาวขุดผู้เดียวมาถม เหลืออยู่จักวาหนึ่งนี่นะบัดนี้ พุทธเจ้ายังเอาหมดคืนพุ้นเด้ เอาหมดมื้อหมดคืนพุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้เนี่ย โอ้ ใจสู้คักเนาะ ใจสู้คักเนาะ พ่อประสิทธิ์เนาะ แม่นเฮาซอยแหน่ สิว่าเด้เนาะ อย่าเด้ อย่าเด้ พูดของข้อยว่าจั่งซั้นนะ มันคือแนวกินมันแม่นอยู่เนาะ เฮ็ดเวียกมาวันนี้ แต่ว่ากิจเพิ่นสูงนะ เฮ็ดไป พระพุทธเจ้า สุเมธดาบสนั่นกัน เฮ็ดจั่งใดน่ะมันบ่แล้ว ว่าซั่นว่า นอนเท่านั้นแหล้ว นอนหม่องมันบ่แล้วหั่น มันเหลืออยู่อีกจักวาหนึ่งหั่นล่ะ ก็เลยเหมบใส่ ขอพระพุทธเจ้าเหล่าพระสงฆ์จงเหยียบข้าพเจ้าไป เพราะให้ผู้ข้าได้บุญแหน่ ว่าซั่นว่า ทางมันก็เฮ็ดบ่แล้ว ไต่เลย ว่าซั่นว่า พระสงฆ์บักหลายหนึ่งก็ พุทธเจ้าเหยียบกับพระสงฆ์ก็เหยียบ เหยียบได้บุญก็มีเนาะ ถวายนะ ถวายเป็นหนทางให้เพิ่นเหยียบ โอ้ย เฮาก็เฮ็ดจั่งซั้นก็สิได้บุญอยู่แหล้ว เฮาเหยียบตีนกันน้อยๆ แล้วก็ขึ้นใส่กันได้เนาะ อันนั้นตั้งใจสิให้เหยียบนะ เอาไปโลด บ่ต้องเกรงใจ ว่าซั่นว่า พระสุเมธดาบสเนี่ย ก็เลยว่า คิดอยากปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเพิ่นเลยทำนาย นี่เดี๋ยวหน่อพุทโธเพิ่นว่า สุเมธดาบสนี่เพิ่นบ่ต้องการสิเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ ว่าซั่นว่า เพิ่นปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าต้องสร้างบารมีสี่อสงไขยกับแสนกัป ว่าซั่นว่า โอ้ย เพิ่นนี่สิได้เป็นพุทธเจ้าในภายภาคหน้า ว่าซั่นว่า สุเมธดาบส คันแม่นเฮาสิเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ก็ได้ บารมีเพิ่นสร้างมาหลายแล้วนะ เฮาบ่อยากเป็น อยากเห็นแต่หมู่สัตว์ทั้งหลายนี่บ่สามารถสิตรัสรู้ได้ เฮาต้องสิสร้างบารมี บารมี 10 ทัศ ว่าซั่นว่า เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดได้เด้ เพิ่นก็พิจารณาคนสิได้เป็นพระพุทธเจ้าสร้างหยังน้อเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นก็ตึกเอาเองเพิ่น เพิ่นก็ไล่ไป ทานบารมีสิ ทานบารมี ศีลบารมี เว้าไปเลยนะ จน 10 ก็อย่างหยาบ อย่างกลาง อย่างละเอียด เพิ่นพิจารณาเท่านั้นล่ะ แผ่นดินไหวเลยเด้ โอ้ย สุเมธ แผ่นดินจั่งใดจั่งไหว คือกันกับมันโยกไปโยกมา คือดิน คือแผ่นดินอิหยังก็ เขาเอิ้นว่าแผ่นดินถล่มบ่ เออ เป็นจั่งใด โอ้ย ฤทธิ์แรงอธิษฐานของพระสุเมธดาบส ลาวอยากเป็นพระพุทธเจ้า ว่าซั่น เพิ่นก็ทำนายเลย เพิ่นก็สร้างบารมีแล้ว อันหนึ่ง คนสิเป็นพระพุทธเจ้าได้ หรือสิได้เป็นพระอรหันต์ หรือสิได้เป็นหยังก็ตาม แต่ว่ามันต้องสร้างหลาย เพิ่นว่า หนึ่ง ทานบารมี เพิ่นว่า เพิ่นก็ทานแล้ว เริ่มทาน บ่เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น ในเกิดชาติใดก็บ่ขี้ตระหนี่เหนียวแน่น เออ ก่อนจะกินก็ระลึกถึงทาน อยู่ที่บ้านก็ระลึกถึงศีล มันก็เฮ็ด มา ทานข้าวทานน้ำ แม่นสิเกิดชาติใดก็คิดแต่มีทานนะ ทานไป ทานข้าว ทานน้ำ ทานเงิน ทานทองนี่ก็ทานธรรมดา ทานที่สองเพิ่นก็ทานอภัยทานนะ เออ ไผ สิบ่โกรธบ่เกลียด สิอภัยให้ผู้อื่น เขาด่าเพิ่น เพิ่นก็สิบ่ด่าตอบ เพิ่นสิบ่ผูกโกรธตอบ เพิ่นสิบ่หยังตอบนี่นะ นี่ก็เป็นทาน หรือมีคนมาทาน มาขอเนื้อก็สิให้เนื้อ มาขอเลือดก็สิให้เลือด มาขอตาก็สิให้ตา เพิ่นก็ทานมาเรื่อยๆเด้ นั่นแหละ แต่ละชาติ แต่ละชาติ บางชาติเพิ่นก็เด่นโดยการให้ทานจังซี้นะ สมัยหนึ่งเพิ่นทานชาติหนึ่งนี่ เพิ่นเป็นพระราชา เพิ่นก็เฮ็ด อันนี้ล่ะ เฮ็ดโรงทานไว้ห้าแห่ง ทั้งในราชวัง ทั้งประตูราชวัง ทั้งนอกราชวัง ไป ทานน่ะก็ยังบ่ส่วงเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดสิบ่มีผู้มาขอตา เฮาก็สิให้ตา บ่มี ไผมาขอหัวใจก็สิให้หัวใจ มาขอเลือดก็สิให้เลือด คิดไปนะ พระเจ้าศรีวิราชชื่อเพิ่น เพิ่นสร้างบารมีเรื่องทานนะ เฮ็ดจั่งใดว่าซั่นว่า ฮ้อนฮอดพระอินทร์อยู่เทิงฟ้า โอ้ย เพิ่นอยากสร้างบารมี เฮาสิแปลงกายเป็นพราหมณ์ตาบอดไปขอตาเพิ่นก่อนนะ ให้บารมีเพิ่นเต็ม เพราะว่าพระอินทร์นี่ก็ได้ เพิ่นปรารถนาอยากให้คนไปขอตา เพิ่นก็ขี่ช้างเลาะไป ยามมื้อเช้า โรงทานใดขาดหยังน้อ ราษฎรต้องการหยัง ว่ามีพราหมณ์แปลงกาย น่ะ พราหมณ์ตาบอด ขอพระองค์ทรงเจริญ แม่นหยังล่ะพราหมณ์ เพิ่นว่า ข้าพเจ้าตาบอด เพิ่นว่า โอ้ ข้าพเจ้านี่จะมาหยังพราหมณ์ ต้องการมาขอตา ว่าซั่นว่า ข้าพเจ้าตาบอดสองเบื้อง ข้าพเจ้าขอตาพระองค์ ข้างหนึ่ง ขอพระองค์จงพระราชทานตาเถอะ ว่าซั่น ดีใจ ว่าซั่น มีคนมาขอตา ไป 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 ขึ้นไป หอปราสาทราชวัง พวกไพร่ฟ้าราษฎรอย่าสิทานตา มันสิบ่เห็นฮุงทานอันอื่น ว่าซั่นว่า โอ้ย มันเป็นบารมีของเฮา เพิ่นว่า ก็แปลกดีเด้ ไป นายชีวิกะ ลาวเป็นแพทย์ประจำสำนักนั่นน่ะ มา มา หมอเอ้ย ว่าซั่น เอาตาเฮาไปใส่ตาพราหมณ์ เขาว่าเปลี่ยนตามันก็ได้เด้ เปลี่ยนตา มียาดี ว่าแต่หยอดลง หน่วยตามันสิหมุนจุ่น จุ่น จุ่นออกมา เหลือแต่เส้นน้อยๆ พระองค์เปลี่ยนใจก็ได้เด้อ ข้าพเจ้าสิบ่ออก บ่เปลี่ยน เพิ่นว่า ขอหนึ่งให้สอง เพิ่นว่า ให้สองตา โอ้ย มันเฮาก็บ่ให้แหละเนาะ ให้หน่วยหนึ่ง ก็สิอดหลายเติบอยู่เนาะ แต่แมงเมมาขอขี้ตาก็ยังตบเอา ตบเอาเนาะ หมู่เฮาก็ได้ มันสิขอเติบอยู่ตัวแมงเมเนาะ มิงแมง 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 โอ้ย ยกมือรับว่าสินบมันพุ้นเด้ หั่น ใส่เขา มา มา มึงมา เฮ็ดคือสินบแมงเม นี่ ตบลัดกันนี่ก็ถืกเติบอยู่เนาะ บ่มีทางไปเนาะ พญาคุณ ทานแล้วเพิ่นก็เป็นตาโปนบัดนี่ เพิ่นก็ไปอยู่ราชวัง เพิ่นก็มอบราชวังให้ผู้อื่น เพิ่นก็ไปอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ได้ตาทิพย์ อันนี้เว้าชาติเดียวเด้นี่ เฮาทานตาเป็นปรมัตถะตัวนี้ เพิ่นก็ทานไปนั่นล่ะ แต่ละชาติเด่นโดยการให้ทาน ชาติสุดท้ายก็มาเป็นพระเวสสันดรก็ทานคือกัน ทานลูก ทานเมีย ทานอันนี้ล่ะ นี่เพิ่นว่าทานบารมี บางชาติเพิ่นก็ศีลบารมี บัดนี้ จำศีล รักษาศีล คันเป็นโยมก็รักษาศีลอุโบสถ คือแม่ออกจั่งซี้ล่ะ บ่มีขาด วันเพ็ญบ่ได้ละ วันพระบ่ได้ไล่ รักษาศีลห้า รักษาศีลอุโบสถ บางปีก็บวชนำพระพุทธเจ้า องค์ใดองค์หนึ่ง บวชตลอดชีวิตจั่งซี้นะ นั่นแหละ เพิ่นก็เฮ็ดไปจั่งซั่นเด้ บวช แต่ว่าเพิ่นสิบ่ถิ่มเด้ คือกันกับมหาสนกนี่ เห็นบ่ เขาก็จั่งเอามาเว้าอยู่บ่เซา มหาสนก มหาชนกนี่ เพิ่นไปค้าขายเรือสำเภา แล้วลมดีเปรสชันพัดเรือสำเภา มันแตก นะ เพิ่นก็คิดไป ก่อนเฮาสิมา เฮาก็มีศีล เพิ่นว่า มันได้รักษาศีลอุโบสถ ได้รักษาศีลห้า เพิ่นระลึกถึงศีลของเพิ่น พวกไปเฮือนำกันมัน 500 พุ้นเด้ 500 หรือ 700 เฮือใหญ่ โอ้ย ไผก็ฮ้องโฮโพสังกา นบพระเทพบุตร พระเทพดา นบถึงศาสนาอันใดอันใด เพิ่นนั่นฮู้จักความบัด เสากระโดงสูงๆ นี่ได้ กินนม กินเนยให้มันเบา กินอาหารอิ่มๆ เฮือมันล่มนะ เพิ่นก็กระโดดออกจากเฮือนั่นบาด เพิ่นก็มีแป้นแผ่นหนึ่ง พอได้เมบไป ไปลอยบาดนี่ ลอยไป ลอยอยู่เจ็ดมื้อพุ้นเด้ ลอยไป มื้อหนึ่งพัดลอยอยู่ทะเล แต่ว่าพวกนั้นปลาฉลามอ้วนหมด ปลาฉลามมันพากันหุมใส่แซ่บว่าซั่น บัวบะ บัวบะ เพิ่นกระโดดออก มันหวิดนะ ขึ้นเสากระโดงสูงๆ พุ้น ดิ่งพระสุธาไปเลย ปลาฉลามมันก็กินตั้งแต่ม่วนนี่ อิ่มแล้วมันก็บ่นำหยังดอก ไป จักสิคักบ่คัก วันเพ็ญ 15 ค่ำคือจังซี่เนี่ย ระลึกถึง โอ้ย นี่มันเดือนเพ็ญ 15 ค่ำตัว ลอยอยู่นั่นก็ได้ กูสิจำศีล เพิ่นว่า กูเคยสมาทานศีล กูก็สิเฮ็ดคือเก่า เพิ่นก็เอาน้ำมาม้วนปาก เพิ่นก็สมาทานศีล คือไม่ออกสมาทานนี่ล่ะ ลอยไป นางรักษาทะเล เขาเรียกนางเมขลา เห็นเพิ่นเฮ็ดจังซั่น อัศจรรย์หลาย ก็เลยไปยืนอยู่เทิงอากาศ มหาชนกเจ้านี่ ลอยน้ำอยู่นี่ เจ้าสิลอยถึงบ่นี่ เจ้าเห็นฝั่งบ่ ว่าซั่นว่า เจ้าลอยไปจั่งใด ลอยเจ้าก็บ่ถึงฝั่งดอก มีแต่เจ้าสิตาย ตายก็บ่เสียดาย ว่าซั่นว่า ข้อยลอยบ่แม่นลอยธรรมดาเด้ ข้อยจำศีลอุโบสถนำ ว่าซั่นว่า เขาบ่มีกินนั่นละ แต่ว่าเพิ่นสมาทานนะ อานิสงส์มันขึ้น โอ้ย เพิ่นว่า ถึงข้อยสิตาย ข้อยก็ทำความเพียร เพิ่นว่า อยู่ในน้ำ ข้อยก็ยังรักษาศีล อยู่เทิงโคก ข้อยก็รักษาศีล แม่นข้อยตาย ข้อยบ่ตกนรกเด้ ว่าซั่นว่า ข้อยมีศีลเป็นที่พึ่ง สี เลนะสุคะติงยันติ ว่าซั่น สีเลนะโภคะสัมปะทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย ลาวให้มีศีล ลาวมีศีลเป็นที่พึ่ง ศีลเป็นที่พึ่งในโลกนี้และโลกหน้า ว่าซั่น โอ้ย ว่าซั่นว่านางนั่น เจ้านี่ก็จะมันเฮ็ดแต่บุญ ลอยน้ำอยู่ก็เฮ็ดบุญ มันมีเจตนา ข้าพเจ้าทำจิตใจให้ผ่องใสมีศีล ว่าซั่น โอ้ย ว่ามันธรรมดาเด้ คนกันเฮ็ดได้ปานนะ เป็นตาเงิดจะบอกพ่อประสิทธิ์ เงิดเดียว อยู่ในน้ำยังเงิน สมาทานศีลอยู่ สิได้อยู่บ่พ่อใหญ่เมา มีตั้งแต่ฮ้องไปเว่ยๆ นั่นเนาะ ลอยอยู่นั่นก็ยังจมพุทโธอยู่ โอ้ย มันชั่วอันที่เฮานะ แต่อยู่เทิงโคกมันก็ยังสิบ่เอาอยู่เนาะ ยังไปเว้าอยู่ในน้ำนั่น อยู่เทิงโคกนี่ มันก็ยังชวนมาจำศีลนี่ ก็ปานดึงขาเต่า บัดหาชวนกินเหล้านั่น ท่าแน่ ท่าแน่นั่น มีแต่พวก ผีบาปนั่นน่ะสิกินหัวนั่น อย่างนี้เลยเหล้า สูบยาม่าน ท่าแน่ ท่าแน่นำ ไป เพิ่นก็ได้บุญบารมี ศีลบารมีของเพิ่นก็คักคือกันในสุดนั้น นางเมขลาก็เลยเอาไปส่ง เอาไปส่งฝั่ง ไปส่งฝั่ง ก็เลยเอาไปไว้สวนอุทยาน ต่อมาพระราชาตายเหลือแต่ลูกสาว เขาก็ให้หาผู้สิมาครองราชย์ เขาก็เสี่ยงทาย มันถดไปถืกเพิ่น เพิ่นก็ได้เป็นพระราชานะ ต่อมาเพิ่นก็ออกบวชเด้ เฒ่ามาเพิ่นก็ออกบวช ไปเป็นฤาษี นี่ศีลบารมีของเรา แต่ว่ามันหลายชาติเด้ สิไปเว้าหมดกู้ข้อนั่นก็ โอ้ มันแน่นะ บัดนี้ บางที บัดเฮารักษาศีล เฮาก็ได้บุญหลาย ต่อมาอีกบวชบัด เนกขัมมะคือออกบวช บางชาติเฮาก็ออกบวชแล้ว เพิ่นว่า ออกบวชเป็นพระฤาษี ออกบวชหยัง แต่ว่าเพิ่นเป็นเครือข่ายของเพิ่น เพิ่นว่า เพิ่นเป็นมฆะ เพิ่นเป็นกษัตริย์ เพิ่นเป็นกษัตริย์ครองราชสมบัติ เพิ่นว่า โอ้ย สิระลึกถึงบวชอยู่บ่เซา ตั้งใจไว้ว่า แต่ว่าอายุเพิ่นก็ยืนแน่ เป็นหมื่นพุ้นละ หรือเท่าใดนี่ล่ะ ยืนกว่าเฮาอยู่ดอก ให้ช่างกัลบกมาตัดผม ช่างกัลบก ช่างประจำพระราชานะ เพิ่นบ่ให้ไผตัดง่ายๆ ทรงบ่งาม หนีบหนานี่ ถ้าเห็นผมเฮาหงอกเส้นหนึ่งนั่น บอกเด้อ เพิ่นว่า โอ้ย ก็ตัดไปมันบ่เห็น เห็นเส้นเดียว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผมพระองค์งอกแล้วเส้นหนึ่ง โอ้ย หลกมา หลกมา หลกใส่จานมาถวายเพิ่น งอกอีหลี เพิ่นว่า นี่มัจจุราชมาเตือนแล้ว คันผมงอกแปลว่ามันสิอยู่อีกบ่นาน เพิ่นว่า เฮาจำเป็นจะต้องออกบวช เพิ่นว่า ก่อนมันสิงอกหมดหัว เพิ่นว่า งอกหมดหัวมันก็ยังเฮ็ดบ่ได้เนาะ หมู่แต่เฮาเนาะ พ่อใหญ่ตึงหมดคู่เส้นน่ะ ยังเสยอยู่ มาบวชศีล 8 ก็บ่บวช ก็หลายงอกอยู่ดอก พ่อใหญ่เขียดก็งอกแต่ว่าหลังเขาเด้นั่นน่ะ งอกเขาวัดนั่น บางคนบ่งอกหัวล้าน ครึ่งหัว เพิ่นก็ยังบ่ทัน จักขวมอยู่ เขาว่าล้านสมกา จูงหมาบ่ปล่อยนั่น สำคัญเลยนะ โอ้ ย ออกบวชแล้ว เพิ่นก็เลยตั้งไว้ว่า ลูก ว่าซั่น มา สิให้ครองราชสมบัติ ลูกชายผู้ใหญ่ ว่าซั่น มา จำไว้เด้นั่น เฮ็ดคือข้อยเด้ ว่าซั่นว่า เจ้านั่น ผมงอกเส้นหนึ่งให้ออกบวช ออกบวชเป็นพระฤาษีไปอยู่ป่าหิมพานต์น่ะ กินหมากไม้ บำเพ็ญให้ได้ฌาน เพิ่นว่า แล้วก็ไปเกิดอยู่พรหมโลก เพิ่นว่าซั่น ก็เฮ็ดมา 84,000 พระราชา 84,000 พระราชาองค์สุดท้าย มันสิบ่ออกบวช ผู้เพิ่นไปเกิดเป็นพรหม โอ้ย พ่อกับพ่อขี้กระจอก เพิ่นว่า มันสิบ่บวช มันเสีย มันเสียวงของเฮา เพิ่นก็เลยกลับมาบวชนำ เฒ่าสิบ่บวชน่ะ เพิ่นก็เลยมาครองราชย์ ก็ออกบวชใหม่นะ ก็นิทานกัน สิเว้าละเอียดมันก็ยาก เพิ่นก็เลยได้มาบวชอีกแล้ว ได้มาบวช สวรรค์ไฟฟ้าราษฎร รักษาศีล เจริญภาวนา ฟังเทศน์ บวชนะ เพิ่นก็ได้ เรียกว่าเนกขัมมะบารมี เพิ่นว่าออกจากกาม ออกจากความรัก ออกจากความใคร่ ออกจากความห่วงความใย สิ่งเหล่านี้มันเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์ เพิ่นว่า เพิ่นก็สร้างบารมีไปอีก บัดนี้เพิ่นว่าปัญญาบารมี บัดนี้ ปัญญาบารมีเฮาจะต้องหัดไปฟังนักปราชญ์บัณฑิต เพิ่นว่า เฮานี่เนาะ ได้ยินข่าวว่านักปราชญ์ เกิดชาติใดก็ตาม ได้ยินข่าวนักปราชญ์บัณฑิตเท ศนาว่ากล่าวอยู่ไส เฮาก็ไปฟัง เพิ่นว่า ให้มันได้บุญได้กุศล ให้มันได้เกิดปัญญา เพิ่นว่า ก็สิฟังอยู่คือพวกหมู่เฮานี่ล่ะ เข้าวัดฟังธรรมนี่ มันเป็นปัญญาบารมี บัดนี้ เพิ่นก็สะสมบารมีอย่างหนักเลย ภาวนา ลดละเลิก แนวใดบ่ดีเพิ่นก็ลด ก็ละ ก็เลิก แนวใดดีเพิ่นก็เจริญจั่งซี้นะ เจริญปัญญา ได้ยินข่าวว่านักปราชญ์บัณฑิตนะ ว่ากล่าวสั่งสอนอยู่ใด เฮาก็นำไปฟัง เพิ่นว่า ฟังเพื่อให้มันเป็นอุปนิสัย สิส่ำแม่ออกฟังเทศน์จั่งซี้นะ ฟังไปมันก็เกิดปัญญา มันก็เลยเป็นปัญญาบารมี บัดนี้ เพิ่นสะสมไปจั่งซั้น สะสม บ่แม่นไผบอกบ่ได้เด้ ผู้ใดมาบอก มากล่าว มาสั่ง มาสอน เฮาสิฟัง เพิ่นว่า เฮาสิบ่เครียด บ่โกรธให้ผู้บอก ผู้ ว่ากล่าว ส่ำแม่ออกมาฟังเทศน์จั่งซี้นะ ส่ำแม่ออกมาจำศีลนี่ ไผบอกก็บ่เครียด อยู่นำกันซื่อๆ มีผู้ทักท้วงก็ดี มีผู้ว่ากล่าวสั่งสอนตักเตือนก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล บางคนไผบอกบ่ได้เด้ อย่ามาบอกเด้ ข้อยใหญ่แล้ว สิมันอยากมีหลายอยู่เด้เนาะ พ่อใหญ่คูณเนาะ ข้อยมันบ่แม่นเด็กน้อย เจ้าอย่ามาเว้า ว่าติ แนวนี้สิมีหลายอยู่เด้ อยู่ปุถุชนบ้านเฮาเมืองเฮาเนาะ มันหามีเองมันเนาะ พ่อใหญ่คูณ ไผเว้าขึ้นบ่ได้ เดี๋ยวสอดมัน มันต่ำสาดเด้นี่ หยุดสิ สอดไปสอดมา มันเว้าแบบเอาแพ้เอาชนะกันพู้นเด้นี่ เถียงกันไป นี่แหละเขาว่าคนบ่ยอม ยอมไม่เป็นเย็นไม่ได้ คืออยู่บ่ พ่อประสิทธิ์ คันฟังแล้วก็แล้ว คอยเว้าคอยจา ผู้นั้นเว้า เฮาก็ฟังซะก่อน ว่าผู้นั้นเว้าขึ้น ผู้นี้ก็ฟังซะก่อน เขาว่าอบรมปัญญาเด้ เพิ่นว่า จงเป็นคน ที่ไหนก็ตาม วัดใดก็ตาม ที่ใดก็ตาม คันมีการว่ากล่าวสั่งสอนตักเตือนกันอยู่แล้ว ที่นั่นย่อมเจริญ เพิ่นว่า แม้แต่เฮาอยู่ในครอบในครัว มีอันใดก็ว่ากล่าวสั่งสอนตักเตือนกันสินะ เตือนแล้วก็บ่เครียดได้หยัง บ่แม่นสิโกรธ บ่แม่นสิเครียด บ่แม่นสิหยัง นั่นแหละ ฟังแล้วก็เอาไปพิจารณา นี่แหละเขาเอิ้นว่าปัญญาบารมี แต่เฮือนใดคันเขาบ่เถียงกัน มันก็สงบจั่งใด มันก็สิบอกกันอยู่ มันก็บ่เครียด มันสิเป็นจั่งซั้นบ่จักเนาะ บ่ พ่อประสิทธิ์ มันบ่เครียดเนาะ ไปบางบ้านเถียงกันนี่บ่ซ้ำความเก่าเด้ หาอยู่ไสก็เอิ้นมาใส่กัน บักพร้าก บักห่า นั่นแหละ มันเป็นบาปบาดนี่ เพิ่นนี่สิฟังนะ เด็กน้อยบอกก็ฟัง เพิ่นว่า นั่นแหละ เพิ่นจั่งว่าบ่ คันเด็กน้อยเว้าถูก ก็ถือว่ามันเป็นครูเป็นอาจารย์ เพิ่นว่า เพิ่นเปรียบเทียบว่า ทองคำนี่ไปอยู่ไสมันก็เป็นทองคำ เพิ่นว่า หมาคาบมามันก็ยังเป็นทองคำอยู่ คนผู้แม่นสิอายุน้อยกว่า เขาเว้าถูกเพิ่นก็ฟังสินะ หมู่เฮาก็ฟังกันอยู่ตั๊วเนาะ บ่ ฟังอยู่บ่ พ่อใหญ่คูณ ท้วงติงกันก็บ่เครียดให้กันตั๊ว แม่ออกบ่เครียดตั๊วเนาะ บอกกันก็ฟัง แล้วก็แก้ไขเจ้าของ อันนั้นเขาว่าปัญญาบารมีเด้ บางคนนี่ไผบอกบ่ได้เด้ เครียดไวๆ อยู่เฮือนก็ตาม อยู่วัดก็ตาม ไผบอกก็บ่หัวซ่า อันนี้เขาว่าคนบ่มีปัญญาบารมี ห้วย เฮาก็เฮ็ดเด้ บัดนี้ อันนี้เขาว่าปัญญาปะเนี่ย บัดนี้ วิริยะปารมี เพิ่นว่าบัดนี้ เพิ่นก็สร้างเด้ เว้านี่เว้าย่อๆ วิริยะปารมีคือทำความเพียร คือแม่ออกจั่งซี้นะ แนวใดมันดีนี่ บ่อยากทำก็ต้องทำ นั่นแหละ จำศีลนี่เป็นของดี บ่อยากทำก็ต้องทำ มันได้บุญนะ เพียรอันหนึ่งก็คือเพียรระวังบาปบ่ให้เกิดขึ้นในสันดาน นี่แหละเพิ่นจั่งว่า เพียรระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้นในสันดาน บาปมันเป็นตัวจั่งใด บาปเนี่ยมันเป็นตัวความโลภ ความโกรธ ความหลง มันเป็นความขุ่น ความมัวนั่นล่ะ มันปรุง มันแต่งไปแต่ทางร้าย นั่นแหละ คันเครียดให้ไผมันก็บ่เซาจักเทื่อ คันโลภก็ มันก็เป็นบาปชนิดหนึ่ง โกรธก็เป็นบาปชนิดหนึ่ง หลง อิจฉา พยาบาท มันเป็นบาป แต่ว่าคันเฮาสำรวม บาดนี้ สำรวมบ่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน นั่นแหละ ระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้นในสันดาน เพิ่นว่า เพียรระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้นในสันดาน นี่ข้อที่หนึ่ง สอง บาปที่เกิดขึ้นแล้วก็เพียรละ เพิ่นว่า มันก็ หนึ่ง ระวังบ่ให้เกิด สอง มันเกิดขึ้นแล้วก็เพียรละ บัดนี้ สิ่งใดที่มันบ่ดี ก็เคยทำผิดทำพลาด เคยได้เฮ็ดผิด อันใดมันบ่ดีก็สิบ่เฮ็ดอีกนั่นนะ เพียรละ บัดมันมีอยู่ก็เพียรละ ละบ่ได้ก็ลดละเลิกจังซี้นะ ภาษาเขาเรียกว่าเพียรละ บัดนี้ เพียรให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน บัดนี้ กุศลคือเป็นพวกดีนี่ล่ะ พวกบ่โลภ บ่โกรธ บ่หลง เป็นจิตบริสุทธิ์นี่ล่ะ บ่ให้มันเศร้ามันหมอง ระวัง เพียรมันก็เกิดเด้ สมมุติว่าเฮาหัดให้ใจดี มันก็ใจดี หัดพูดดี มันก็พูดดี พูดดี คิดดี ทำดี บัดนี้ อันละเพียรให้กุศลเกิดขึ้น เพียรให้กุศล มีกายก็เอาไปทำตั้งแต่กุศล มีวาจาก็พูดในสิ่งที่มันเป็นกุศล คือบ่พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบสำหรับเพ้อเจ้อนั่นแหล้ว ที่บ่กินเครื่องดองของเมาก็ว่าไป เพียรให้กุศลเกิดขึ้นในนั้น ข้อสุดท้ายเพิ่นก็เลยว่า เพียร อนุรักขนาปธาน เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม เพิ่นว่า เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม เพิ่นว่า บัดเฮาทำดีตลอดเด้ บางคนเพิ่น โอ้ย ทำดีคราวหนึ่ง ไปกลับไปทำชั่ว คือกันกับคนเคยกินเหล้าจังซี้ ก็มาออกกินเหล้า ลางคน ออกแล้วเขาก็บ่กินอีกจังซี้นะ เนี่ยเขาเอิ้นว่าเพียร เพียรรักษากุศลเฮา บางคนมาออกเหล้า ออกเบียร์ ลางคน เซากินเหล้า เซาคราวเดียวเพิ่นไปตอกอีกจังซี้นะ นี่เขาว่าบ่รักษาคุณงามความดีเจ้าของไว้ เป็นได้เนาะ พ่อใหญ่คุณเนาะ จอบแต่สิไปเฮ็ดแต่ของเก่าน่ะ เคยสูบยามาก็สูบแต่ยามา เฮ็ดแนวใดซั่วก็กุมเฮ็ดอยู่หั่น นี่เขาว่าบ่รักษากุศลเจ้าของไว้ มีแต่ปล่อยให้บาปนี่เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของนั่นแหล้ว บาปเกิดขึ้นเฮ็ดนำไวๆ สิ่งดีๆ มันเกิดขึ้นก็บ่เฮ็ดนำมัน เฮาก็เพียรเด้ ความเพียรอยู่ที่ไหน ความพ้นทุกข์อยู่ที่นั่น วิริเยนะ ทุกขมัจเจติ เพิ่นว่าคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร นี่เพิ่นสร้างบารมีจั่งซั้น เพียรนั่นนะ ฝนจะตก ฟ้าจะร้อง ดินจะถล่ม จมธรณี เพิ่นก็บ่ท้อบ่ถอย แม่นไผสิมาชวนให้ทำบาป เพิ่นก็บ่ทำ เพิ่นรักษากุศลเพิ่นไว้ เขาด่าเพิ่น เพิ่นก็บ่ด่าตอบ เพิ่นรักษาความดีของเพิ่นไว้ เหมือนเกลือรักษาความเค็ม เพิ่นว่า จงรักษาความดีไว้ เหมือนเกลือรักษาความเค็ม เกลือจะไปอยู่ที่ไหน มันก็รักษาความเค็มของมันไว้ เพิ่นว่า ไปกินอยู่ไสก็ยังเค็มคือเก่าอยู่ บ่แม่นกินอยู่วัดแล้วเค็ม ออกไปทางนอกหวานเด้ บ่ เกลือนี่บ่เคยเปลี่ยนรสเปลี่ยนชาติ เพิ่นว่า คนที่รักษาความดีไว้ ก็ไม่เคยเปลี่ยนไปทำชั่ว เพิ่นว่า นี่ก็แม่นอยู่เด้เนาะ พ่อใหญ่คุณเนาะ อันแนว จงรักษาความดีไว้เหมือนอ้อยรักษาความหวาน บัดนี้ อ้อยนี่ แม่นสิเข้าโรงหีบก็ตาม เขาเอาไปต้มเคี่ยวเขาเท่าใดเพิ่นแฮงหวานเด้ น้ำอ้อยเนาะ บ่คือแนวอื่นเด้ คนรักษาความดีถึงจะถูกกระทบกระเทือน จะถูกอิหยังก็ตาม ก็สิบ่กลับไป ก็ยังรักษาความดีเจ้าของไว้ ส่ำเขาด่าเฮานี่ เฮาก็รักษาความดีเฮาไว้ อย่าไปด่าคืนเด้ ความดีเฮาสิเบิดจั่งซี้นะ เขาซังเฮา เฮาอย่าไปซังเขาตอบเด้ ความดีเฮาสิเบิดจั่งซี้นะ คืออยู่บ่ พ่อใหญ่คุณ เนี่ย คันไปด่าคืน ความดีเฮาก็เบิดคือกัน เพิ่นว่ารักษาความดีไว้เหมือนอ้อยรักษาความหวาน เขาด่าเฮา เฮาก็ยังเว้าหวานอยู่ เว้าธรรมดาคือเก่าอยู่ นั่นแหล้ว คือกันกับพระพุทธเจ้า ไผสิไปทำลายเพิ่น ไผสิว่าจั่งใด เพิ่นก็สิรักษาแต่ความดีของเพิ่นไว้ ไผไปด่าเพิ่น แต่คราวเพิ่นเป็นโพธิสัตว์พุ้น เพิ่นก็บ่ด่าตอบ เฮ็ดให้เพิ่นโกรธ เพิ่นก็บ่โกรธ เฮ็ดให้เพิ่นเสียใจ เพิ่นก็บ่เสียใจ แต่ว่าก็มีนิทานหลายเรื่องเนาะ ก็แต่เว้าหลายมันก็สิหลายโพดนะ เนี่ย เรารักษาความดีไว้ เหมือนอ้อยรักษาความหวาน นั่นแหล้ว เหมือนแก่นจันทน์รักษาความหอม เพิ่นว่า อ้าว แก่นจันทน์เนี่ยมันเป็นจั่งใด ต้นมันหอม มันว่า มันตายแล้วไปฟัน เอามาดมก็ยังหอมอยู่ มันก็สิดีเติบอยู่ตั๋วเนาะ อันแก่นจันทน์ว่า วางดอกไม้จันทน์ มันสิบ่แม่นเด้ มันไปเอากบไปสอยเอากกอีหยังดอก แก่นจันทน์อีหลีมันก็หอมเด้ ราคามันสูง แม่นตายแล้วก็ตาม ยังก็ตาม ส่ำกินอีหยังก็ กกกินสนาเสนออีหยังนี่นะ เขาเอามาเฮ็ดเป็นน้ำอบน้ำหอม มันธรรมดาเลย แม้จะตายแล้วก็ยังหอมอยู่ เพิ่นว่า คนที่รักษาความดีไว้ แม้จะตกทุกข์ได้ยาก จนชีวิตจะหาไม่ ก็ยังรักษาความดีไว้อยู่ เพิ่นว่า โอ้ย ก็มันธรรมดา นี่ความเพียร บัดนี้ บารมีข้อต่อไป เพิ่นว่า สัจจะ เพิ่นว่า สัจจะ เราจะเอาบุญกับวาจา เพิ่นว่า บัดนี้ สัจจะเนี่ย หนึ่ง เราจะไม่พูดเท็จ สอง เราจะไม่พูดส่อเสียด สาม เราจะไม่พูดคำหยาบ สี่ เราจะไม่พูดสำรากเพ้อเจ้อ เราจะพูดด้วยเมตตาอารี เพิ่นว่า เพิ่นสร้างบารมีนั่นว่า เพิ่นสิบ่เคยทำบาปทางวาจา เพิ่นว่า จั่งว่าเสียงเพิ่นก็ดี เพิ่นบ่เคยต้ม เคยตั๋ว เห็นก็ว่าเห็น บ่เห็นก็ว่าบ่เห็น บ่เคยด่า บ่เคยพูดเท็จส่อเสียดคำหยาบสำรากเพ้อเจ้อ เพิ่นเอาบุญนำวาจา มันก็เป็นศีลข้อหนึ่งอยู่เด้ แต่ว่าเพิ่นตั้งสัจจะใส่ เพิ่นว่า นั่นแหละ สัจจะ คือวาจา สิบ่ บางคนก็ตั๋วคนเป็นแท้ๆ ล่ะเนาะ คู่มื้อนี้แฮ่งตั๋วเก่งเนาะ ตั๋วข้ามประเทศมันก็มีเด้ โทรศัพท์นะ บ่เห็นก็ว่าเห็น บ่มีก็ว่ามี แต่ว่ามันเป็นบาปอยู่เด้ ตั๋ว เดี๋ยวนี้คนแฮ่งสิเป็นบาปนี่ แม้แต่มาบวชนะ จั่งใดจั่งตั๋วเป็น โอ้ย บ่เคยพ้อเคยเห็นเว้ย มันไปสูบยามาเนี่ย เล่นโทรศัพท์บัดนี้ ว่าแต่ถามตั๋วปั๊ดโลด ข้อยจนเอาไปส่ง สอนบ่ได้ดอกเว้ย เขาว่า ไปวันนี้ไปทางใดก็ไป เขาว่า ส่ง ไปอยู่วัดใดก็ไป เขาว่า อยู่ไปแล้วมันสิบาปแฮงนั่นนะ ตั๋วเขาคักๆ นี่ กินข้าวบ่ได้ นอนบ่หลับพุ้นเด้ มาตั๋วอยู่ในวัดนี่ว่า โอ้ ขังขนาดไว้ตัว เป็นผีเปรต เว้าก็บ่ได้บัด เพิ่นว่า ห้วย มันสิตายใส่วัดเด้นั่น ไปๆๆ เมือ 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 บัดนี้ ว้าย ไปอยู่วัดบ้านเด้อ เขาว่า เขาก็เว้าไปหมดแล้ว ว่าแต่ว่าออกตั๋วโลด ตั๋วพระ ตั๋วเณร ตั๋วสารพัด ว่าแต่ถาม เฮ็ดผิดบ่ถอด แต่ถาม เพราะว่าบ่ได้เฮ็ด เพราะว่า โอ้ย มันบ่มีสัจจะบารมี เอาอีหลีอีหลอนี่ มันก็จะเป็นบาปเด้เนาะ เขาว่าคนพูดเท็จ ทั้งๆ ที่รู้อยู่ จะไม่ทำบาปอย่างอื่นไม่มี เพิ่นว่า ข้อวาจาเฮา หมู่เฮาก็ตั๋วกัน ก็อย่าสิตั๋วหลายเด้อ แล้วเว้าขะหลอกขะหลอยตั๋วผู้นั้นผู้นี้ ตายไปนี่ พ่อใหญ่จ่าตัดลิ้นพุ้นเด้หั่น บาปกรรมนะ มึงเอาลิ้นมึงนี่บ่ไปหาตั๋วหาต้มผู้อื่น เพราะว่า ตัดลิ้นบ้าง เสียบลิ้นบ้าง ห้อย คือห้อยปลานี่ แขวนไว้ ห้อยลิ้นนั่น แขวนตรงโตนอยู่ เจ็บเติบอยู่เด้นะ ห้อยลิ้นบ้าง มีตัวหนึ่งอีก เย็บปากบ้าง เย็บยุ่มไว้คือกระสอบข้าวสารนี่ มึงมันคือเว้าบ่ดีแท้บัดนี้ อันนี้มันเกี่ยวกับภพหน้า นั่นแหล้ว นี่เดี๋ยวเขาว่า ทรัพย์สมบัติก็ส่งแก่โรงพยาบาล ลูกหลานก็ส่งแค่เชิงตะกอน มันมา บาปบุญเป็นทุนรอนไปสู่ภพหน้า เพิ่นว่า บาปบุญที่เฮาตั๋วเฮาต้ม มันก็ส่งไปนรก คันพูดดีมันก็ส่งไปสวรรค์สินะ อันนี้สัจจะ บัดนี้ก็ข้อต่อไปว่า ขันติ เพิ่นว่า ขันติปรมี ขันติบ่แม่นธรรมดาเด้ หัดอดหัดทน อดเอาสินะ คือโบราณเพิ่นว่า มันอยากทำบาปก็อดเอา มาจำศีลจั่งซี้ ทุกข์ปานใดก็ซ่าง อดเอา สวดมนต์ทำวัตรจั่งซี้ อย่าสิว่ามันบ่ดี บางเทื่อเฮ็ดแล้วมันก็จั่งใจดีจั่งซี้นะ ส่ำมาจำศีลเนี่ย มันก็สิบ่พอใจก็มีอยู่ ก็แต่ว่าอดเอา บัดหาเฮ็ดไปแล้วมันบัดใจดีเด้ หรือบ่แม่นบ่ พ่อสว่าน ได้ยินอยู่บ่หู บ่ กินยาแล้วก็สิได้ยินอยู่ตั๊วเนาะ นั่นแหละ คือกันกับเฮาเนี่ย มา จำศีลจั่งซี้ บ่อยากมา เพราะแม่นค่ายาก เพราะว่า ผู้เขามาเขาละง่ายไป ง่ายไปจั่งซี้นะ ผู้ใดบ่ทันได้จำศีลก็อย่าสิฟ้าวตาย มันบ่ได้บุญ จำศีลได้บุญหลายแนว บัดนี้ นั่นแหละ อดเอา ขันตี ปรมัง ตโป ตีติกขา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง คือกันกับพระเพิ่นอดเพิ่นทนจั่งซี้แหล้ว นั่งสมาธิปวดขาก็อดเอา บ่พอตายดอก เพิ่นว่า มันขี้คร้านก็อดเอา ส่ำคันอยู่ทางนอกก็บ่ขี้คร้านนะ เฮ็ดทำมาหากิน ขยันขันแข็ง มันก็ โอ้ย มันก็ดีเด้ คันขี้คร้านน่ะมัน ทุกข์เท่าใดหั่น บัดนี้เฮาอด เฮาทนเอา อดทนต่อแดด ต่อร้อน ต่อความกระหาย อดทนต่อความลำบากยากเข็ญอิหยังก็บ่กระทบกระเทือนซั้นนะ อดสร้างคุณงามความดีไปจั่งซี้นะ อย่าสิอดไปหาสร้างชั่วเด้นะ เป็นโจรนี่ก็อดเติบอยู่เด้ อด เอาว่าซั้น อดขยันไปหาลักของคนนี่สิมันก็บาปอยู่เด้ อันนี้เขาว่าขันติ ขันติก็เป็นบารมีอันหนึ่ง ต่อมาอีกก็สัจจะ บัดนี้ ให้มีสัจจะเด้ สัจจะอธิษฐาน นะ ข้ออธิษฐาน สิเฮ็ดหยังก็อธิษฐานจิตนะ ตั้งใจใส่จั่งซี้นะ คือกันกับแม่ออกมาจำศีลจั่งซี้ ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะอยู่วันหนึ่งคืนหนึ่ง ณ เวลาวันนี้ เฮาสิบ่ให้ขาดวันเพ็ญ เฮาสิจำศีล เฮาสิให้ทาน เฮาสิ รักษาศีล เฮาสิเจริญภาวนา เฮาสิมีสัจจะในใจนะ มีสัจจะตั้งไว้ ตั้งสัจจะว่ากูสิบ่กินเหล้า ตั้งสัจจะว่ากูสิบ่สูบยามา จั่งซี้นะ คือเขามาตั้งนำครูบาดอน โว้ๆ อยู่แต่ละมื้อนะ แล้วเว้ากับคนมาออกนะ หาไปอยู่พวกนั้น โดย เขาก็ว่า เขาก็เฮ็ดนำ เฮ็ดแล้วเขาก็ได้ดีเด้ลง ว่า โอ้ย เพิ่นว่า บัดสิลง ถ้าข้าพเจ้าทำไม่ได้ มีอันเป็นไปบ่ ทำไม่ได้เด้ มีอันเป็นไป ถ้าทำได้ ขอให้เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกประการเทอญ เพราะว่า ไปเฮ็ดแล้วรวยขึ้นกับหม่อง แต่ก่อนนี่ติดแต่หนี้ เดี๋ยวนี้เซามีหนี้แล้ว ว่าซั่นว่า จั่งมันดีแฮง เพราะว่าเฮ็ดนำสัจจะบารมี เอาเทวดาซอยนำ สักเขตเทวดาขึ้น เทวดาเบิ่งเด้อ บ่เป็นทานแล้วก็มัน ตั๋วเทวดา เทวดาก็แล้วแต่แล้ว เทวดาก็หยอกตั๋ว ห่วย ลางคนนี่เว้ย เทวดาเนี่ย นอนอยู่ก็ฝันว่ามีผู้สิมาฆ่าพุ้นเด้ เทวดาหยอกนะ สั่นหมดพุ้นว่า บางคนเพิ่นไปซิมเบิ่ง เพราะว่ามันยังเมาคือเก่าอยู่พุ้นว่า โอ้ย เหล้าไปกินยามใดก็เมายามนั้น มันสงสัยแนวบ่สงสัย เป็นหยังจั่งไปกินเนี่ย ว่าซั่นเฮาว่า สงสัยว่ามันเมาคือเก่าอยู่บ่พุ้นนี่ว่า ไปทื่นขึ้นผิดบักใหญ่ ว่าซั่นว่า นอนก็บ่หลับพุ้น มาขอขมา ว่าซั่นว่า ผู้ใดมาขอขมาอย่าไปถอนให้มันเด้ เพิ่มอีกปีหนึ่ง นั่นแหละ กินเทื่อหนึ่งเพิ่มอีกปีหนึ่ง ห่วย ลางคนว่าออก 5 ปีจนได้ 10 ปีพุ้นเด้ เดี๋ยวนี้ ขอถอนบ่ ถอนบ่มี อยากถอนก็ถอน แต่ว่ามันหั้นตายอยู่ว่าซั่นว่า ย้านตายเว้ยซุมนี่ เมานี่ก็ย้านตายอยู่เด้เนาะ พวกยาคุณ มันย้านมันตาย แต่ว่าเฮ็ดไปแล้วมันก็แปลกอยู่เด้ มันจั่งได้ดีโลดนะ นี่แล้วเขาเอิ้นว่าสัจจะอธิษฐาน เฮานี่คันเคยเฮ็ดชั่ว กูก็สิตั้งใจสิบ่เฮ็ดชั่ว เคยโกรธ กูก็สิตั้งใจสิบ่โกรธจั่งซี้นะ เคยโลภ กูก็ตั้งใจสิบ่โลภ เคยหลง กูก็ตั้งใจสิบ่หลง ตั้งใจสิบ่โกรธก็มีเด้ บางคนนี่ก็เขาบ่ได้ปฏิบัติหยังหลาย ตั้งสัจจะอธิษฐานนะ ข้าพเจ้าสิบ่โกรธให้ไผ ว่าซั่นว่า ไผจะด่า ไผจะว่า ไผสิเกลียด ไผสิซัง ไผสิสรรเสริญหยังก็ตาม ข้าพเจ้าถือสัจจะอยู่แนวเดียว คือสิบ่โกรธ จั่งซี้ก็มี มีแม่ออก เฮ็ดจั่งซั่นก็มีเด้ เฮ็ดบ่หลาย เอาแต่เท่านั้นละ ความโกรธมันบ่เคยให้สุขแก่ผู้ใด ความโกรธมันบ่เคยเฮ็ดให้ผู้นั้นอยู่เย็นเป็นสุข ว่าซั่นว่า ความโกรธมันเป็นอันตรายแก่เจ้าของ ว่าซั่น ก็มีสติอยู่นำเจ้าของ เพิ่นก็บ่โกรธ ว่าซั่นนะ เพิ่นตั้งสัจจะเอาซื่อซะ อธิษฐานใส่ โอ้ย มันก็ดีนั่นแหล้ว ต่อมาอีกก็เมตตาบัดนี้ เพิ่นหัดมีเมตตา เมตตาปารมีเพิ่นว่า เพิ่นแผ่เมตตาเลย เบิ่ง เห็นสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เพิ่นคิดตั้งแต่อยากให้ หนึ่ง คิดอยากให้เจ้าของนี่อยู่เป็นสุข อันมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ เฮาสิบ่มีกรรมมีเวรก็ไป ขอให้ข้าพเจ้าจงมีสุขกายสุขใจเถิด นี่แผ่ให้เจ้าของ ต่อมาก็สัพเพสัตตา สุขิตา โหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด คิด บ่ได้ว่ากูซังบักนี่ กูอยากให้บักนี่ตาย บ่ว่า ให้มันมีความสุข ผู้ใดก็ตาม ให้มันมีความสุข อันมีทุกข์ก็ให้มันพ้นจากทุกข์ พ้นบ่พ้นก็ซ่าง แต่ว่ามันคิดจั่งซั่น ผู้คิดนี่มันได้บุญ คันลองเฮาคิดว่าบักกูซังแฮงๆ มันน่าตายแท้ว่าซั่น เฮามันบ่แม่นได้บุญเด้ มันสิได้บาปเด้เนาะ พญาคุณเนาะ คิดจั่งซั่นเจ้าของก็ทุกข์เองหั่นนะ โอ้ย ไผก็ซ่าง สัตว์ตัวน้อย ตัวฮี ตัวพี ตัวจ่อย ตัวสี่ขาก็ตาม สามขา บ่เห็นบ่เฮาแผน มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สองขันธ์ หัว เว้าไปหมด สัตว์บ่มีขาก็มี คือขี้ไก่เดือนนี่ ก็ให้มันอยู่เป็นสุข สัตว์ได้หลายขา คือแมงกินกือนี่ ก็ให้มันอยู่เป็นสุข ผู้หนึ่งบ่ขาหลาย ผู้หนึ่งบ่มีขาเนาะ เอี่ยนหมู่นั่น บ่มีขา ปลาหมู่นั่น มันก็บ่มีขา ให้มันอยู่เป็นสุข สองขาก็คือคนนี่นะ สี่ขาคือหมา งัว ควาย ช้าง ม้า หมู ไก่ก็สองขา ขอให้อยู่เป็นสุขเป็นสุข อย่าสิจับมาแล้วก็พาโปะหัวมึง ขอมึงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด ปฏิว่า ก็มีอยู่เด้แม่ออก บางคนจักได้มาแต่ไส ผู้ใดผู้สอน ได้กบมา เพิ่นเอาพร้าฟันหัวมัน สัพเพสัตตา สุขิตา โหนตุ เพิ่น ขอให้มึงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด สิสุขจั่งใด เอาพร้าฟันหัวกันเนาะ กบมือสั่นๆ มันงมงอนอยู่ เพิ่นน่ะว่ามันอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไปเกิดใหม่เด้อ เพิ่นว่า ตัวเกิดมาเป็นอาหารเฮา เพิ่นน่ะว่า เว้าเอาเองซั่นก็มีเนาะ ปลามันบ่ได้ว่าเกิดมาเป็นอาหารเฮา แต่ว่าเว้าจั่งซั่น ฆ่าเป็นมันสิบาป ระวังซั่นบาดนี้ เอามาโลด เฮาสิสัพเพสัตตาให้มัน เพิ่นว่า มันบ่แม่นสัพเพสัตตาเด้เนาะ แนวนั้นเนาะ ความหมายมันว่า จั่งซั่นก็มี อันแล้วเขาก็ให้แผ่เมตตา ใจมันก็ดีคือเฮามานี่แล้ว มาจำศีลนี่มันก็มีบทแผ่เมตตาอยู่ตัวเนาะ ก็เอาคู่มื้ออยู่ตัวเนาะ ตอนแรก เมตตาผรณังกโรมะเส นั่น อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงอยู่เป็นสุข เฮาคิดไป เฮาก็มีความสุข บาดนี้ก็ นี่ก็มี บาดก็แผ่ให้ผู้อื่น เพิ่นก็มีเพียงเท่านี้ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน ว่าซั่นว่า ผู้ใดทำดีมันก็ได้ดีเอง ผู้ใดทำชั่วมันก็ได้ชั่วเอง เฮาอย่าไปยุ่ง มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป ว่าซั่นว่า อันนี้ก็เป็นบารมีเด้นั่น เป็นบารมี แต่ว่าให้เฮ็ดคู่มื้ออยู่เฮือนนั่น ก็กราบพระไหว้พระ แล้วก็หัดแผ่เมตตาให้เจ้าของ อันเนี้ย ก็แผ่เมตตาให้ผู้อื่น อย่าสิไปว่าเจ้าของเลย ลางเทื่อก็มันเจ็บมันปวด ก็อย่าไปปล่อยให้เจ้าของนะ คนปล่อยให้เจ้าของเลยเนาะ เจ็บขา ขาห่าขวบมันนี่ เพิ่นว่า เป็นโรคเป็นภัยก็ด่าเจ้าของ บ่คือบ่โม เพิ่นว่า เคียดให้เจ้าของก็มีอยู่เด้เนาะ พ่อใหญ่คุณเนาะ ที่มันกูอยากตาย เพิ่นว่า คิดแนวนั้นกูก็บ่ได้แล้ว เฮาก็ใจเฮาดีแล้วก็แผ่ให้ผู้อื่น มันก็ดี นี่เขาเอิ้นว่าเมตตาบารมี ข้อสุดท้ายอุเบกขาบารมี บาดนี้ คันของมันเหลือวิสัยจั่งซี้นะ ลูกตายเสีย เมียตายจาก เขาให้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวง ก็หัดอุเบกขา อย่าสิไปยินดียินร้าย คันไปยินร้ายโศกเศร้านี่ก็เป็นบาปอีก ให้อยู่กลางๆ มันเป็นธรรมดา คนเฮามีความแก่เป็นธรรมดา คันแก่แล้วเฮาก็สิบ่ทุกข์นำแก่นะ เฮาสิบ่ซังแก่ เฮาสิบ่อันนี้แก่ดอก อยู่เป็นกลางๆ มีความแก่ เจ็บไข้ได้ป่วยก็รักษา หายก็เอา บ่หายก็เอา เฮาสิเป็นคนอยู่กลางๆ บ่ยินดียินร้าย อันเนี้ย เจ็บมันตาย เป็นผัวเป็นเมียก็พลัดพรากจากกันไป เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นไปไม่ได้ เพิ่นว่า เราจะมีอุเบกขา อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด อะไรจะดับมันก็ให้มันดับ เราจะไม่ยินดียินร้ายจั่งซี้นะ มันก็ดีเด้ เดี๋ยวพุทธเจ้าเพิ่นก็สร้างบารมีมาจั่งซี้นะ เต็ม เพิ่นก็มาเกิด แล้วเพิ่นก็ออกบวชบำเพ็ญภาวนาอยู่ 6 ปี ตรัสรู้มื้อนี้ วันเดือนเพ็ญ 15 ค่ำ เดือน 6 ประสูติเกิดอยู่สวนลุมพินีนะ ก็มื้อนี้ ออกบวชก็ตรัสรู้ก็มื้อนี้ เป็นพระพุทธเจ้า ก็ปรินิพพานก็มื้อนี้ อันเนี้ย เขาก็ระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพิ่นประทานเนี่ย เพิ่นทาน คำสอนไว้ เพิ่นว่าให้ทำเป็นทานไว้จั่งซี้นะ เฮาก็ได้อาศัยพระพุทธเจ้านี่ล่ะ เพิ่นบอก เฮาก็เอามาศึกษา เฮาก็เฮ็ดนำเพิ่น เฮาก็สิได้ไปสวรรค์นิพพานนำเพิ่นซั้นนะ คือไม่ออกบ่ชาตินี้ก็ชาติหน้าจั่งซี้นะ แต่ว่าใจมันก็ดีไปแต่ชาตินี้เด้ เฮ็ดไป คันบ่เฮ็ดตอนนี้ ผู้ใดบ่สร้างบารมีไว้คือพระพุทธเจ้า ไปวางลงหม้อนรกพุ้นเด้นะ ตกหม้อนรกนี่มันก็บ่แม่นธรรมดาเด้ อายุมันก็หลายหั่นนี่ เป็นล้านปีพุ้น ไปใช้ชาติอยู่หั่น 9 ล้านปีซำเมืองสวรรค์พุ้นนะ นั่นแหล้ว บาปมันก็เฮ็ด มันก็ไปทรมานเฮาอยู่หั่น ดีแล้วละ เข้าวัดฟังธรรมจำศีลไป เฮานี่อย่าสิลืมเด้หั่น ตายถิ่มซื่อๆ นั่น ตายบ่มีบุญมีกุศล ตายบ่มีบารมี ตายแล้วไปเป็นสัตว์นรกบ้าง ไปเป็นเปรตบ้าง เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน บ่มีไผซ่อยบาดนี่ ซ่อยกันบ่ได้ คันตายไปแล้ว นั่นแหละ กรรมมันพาไปเองบาดนี้ เฮ็ดคือเฮาสิบ่ได้ในบ่เนี่ย จำศีลซั่นแล้ว เอาจนตายคาศีลพุ้นละ มาบ่ได้ก็จั่งเซา มาได้ก็บืนมาไปจั่งซั้นแล้ว แม่นบ่ แม่ใหญ่นิด สู้คักเนาะเจ้า เอ้า สู้ อยากได้บุญ บ่จักเจ้าแม่บ่ บ่เห็นบ่ เจ้าแม่กวนอิม เพิ่นสร้างบารมีกันนะ เจ้าแม่กวนอิม จำศีลจนตายหั่นเนาะ เจ้าแม่กวนอิมนิทานเขาว่า เขามาขอแขน ลาวก็ตัดแขนให้โลดเด้ นั่นแหละ อันนี้ก็บ่มีไผมาขอปานนั้นดอก บ่มีไผเอาดอก เฮานั่น เฮาก็เฮ็ดเอา เฮาก็มาทานเอาเนาะ เฮ็ดไป สู้ไปเด้ ฮ้อนก็อดเอาน่ะ อย่าสนใจ หัดอุเบกขา หนาวก็ซ่าง ฮ้อนก็ตาม กูสิทำดีให้ได้ ทำดี นั่นแหละ มันก็ได้ดี ทำชั่วมันก็ได้ชั่ว สิว่าจั่งใด มันบ่พอจบแล้ว เว้าไปเรื่อยก็เรื่อยเด้ สิเลิกละ เอาจั่งซั้นละเด้อ มื้อนี้อาตมาแสดงธรรมะก็เห็นสมควรแก่เวลาละ ท้ายที่สุดนี้อาตมาจึงขออำนวยอวยพรแก่ญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกคนนะ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ทุกทิวาราตรีกาลเทอ ญ